Leusi te lu nang lui le, leusi na bau le wang ga leu tewbe ge pau leusi, nama pau serial number, kok pa kai lu da na, tew ai de ga, tew nsa mai da de ga, pe gu, leu zai kok da ai de ga, tew chi tat ti ta kau. Anui ne nang kane chi kau anui le leu chi ne leusi te, a cheu su ti ting wang. Hegut ze, hegut leu mei, tew mei ze, tu kan tap leu le ze, hegut leu le ze, helu mei keu ne, leu tew mtai ge sap kai. Ze tew li, tew li ga, chi chi na tew chi di ta kau. Tew chi a, tew chi a ga, tew cheu ta hang ta ga, kum ka kum na ne ga, tew chi pri ta kau. Chigum ze anui du kahelibe mi da bam ba. Dere ga, kahelibe ga zai na, anui mpui kai ru na dau la kau. Mpui kai sang, mpui kai leusi ru le du dau la. Mi gu knowledge, zinai dang bau ne rang gum ze. Mi gu general knowledge le nang kasang kau. Mi ki gu, mi ki rasam du chi mi ra nang. Meram ki gu rasam le chi a nang. Mi ki hingde chi mi lu ze ne meram gu hingde lei ze, chi lu ze meram du lei counter tew di kau. Meram pau tew mak ge. Sa heli ke leu se du, sa chi di ta kau. Papai mi ki sie ne chi lu lua meram ki sie chi mak ta ga, merampeu ne cheu lei ga, cheu ma, cheu ma. Aigum ne du namai ga anai ki ra kam ram du, dui gu kam de lei. Dui tew kam de, zene, anai kipeu name ze, helung kanchiape, meramme ka ge, mi chibe ze, kau tew lei cheu ramme. Mi nai de ga mi ma, mi lei cheu ramme tew lei cheu lau ba. Mi pumpe mi du lungkeube hingde du sau lu merampeu ne kia mai bi ge cheu ze. Mi sie du, mi ra sie du keli tat ti. Mi ra sie keli ai lu ne, pang kau chang la mei. Kedeirei ga, na ze kepi ne lau. Hera ne anui gu hingde buk du lau ra lei, rawai ze la zau heu. Hezat, hezat hangge, tew la sui. Hera ne ndam hai la sui. Zat karu ne ndam hai mak ku. Mi lui a kat tei. Hekua du, kecham kechamme la da. Mi ki hingde le kecham cham la sui. Mi du lungkeube sie tew ra kau sui. Pau ziegene, anui ma tew lei ne ge, dai gu mei de, lesiname nung nangnui aige kekieme ne lesiname, hebau ne namai ka, henu ne chi du lei hang dai lei kacheube, nangnui lesiname, ketei du, ketei mak du, mau le nangnui kahena bau ne, lei hang dai da, nzamai namai ne apau bam ge nangnui ne ntau dai de. Nangnui du chumai namai ne, nui chaname ne, nangnui kuang king dai de. Gachi ze chau ne, chipau ta de, tew dai ra hangge, preparation ne ram kau tew mak ge ready tew kau lau na, ngka anui hang kan dai bau ne, nangnui rang lem bau, nangnui bau ne hang kan dai bau, nangnui preparation nu mi ra kau de. Nda ting anui, nang ka, ai long rian dui ga kau, sangsing sai bu lei. Anui nang ka conference, lei ma lei ga mia, lesi lei ketei, ram gum ne tei, chima le le katei pai tei ga, kandui village tai lei te ma. I ra hang ka kandui bam mia bam kere du te chang ma ta kau lei. Nai nai Nagaland, nai nai mei pau ka kai bi ze, a lesi tei di te ma. Ngka di chi ka lam i, 87 kum ge, ma ge, kang nam ge ndi a ta lu ze, a pi tat pum ting ta kai be chi kau, pau lun ndi a ta tai kau lei ze, ndi a ta pa te sam ra ma, pi nia pum ka ni ta ze, pi kum tat pum ting. Wang dai ga, lam na ne, nra di ta ne nia, ndi lu wang de. Ai kum ria, communication mam, ngka communication ni sang da, ne ngka leader ma ram lei sang sui kan si me ze. Anui rin du mak ka mai association ge lei ze, lusi chi me nia ne ma kan si be nia hang ma da. Ga pau ziene anui ngka hang dai ram bau ze nangnui ndui du tan ri ra. Milung cheu du bam ma, meram puipeu ma, kekiambe, sama kum kau sui, kane samsang a, ka kau. Mpuipeu mi du ngau lak lei, nang ka. Puipeu na sa lu sa na sa dai, ngam ngam ge. Ngkuang ki ngai lak ge, tak tu tew mak ge tu, anui du. Ki ngai lak sang lei ta lei kane. Namai ka mpuipeu ga di da ga, ne ra kau ga di, mingdui ngai tap ta lei dam gau. Nai ki se, a ki rasam, nai ram, kelo lungba rasam mang, ne ra kau ga da ga, ma te so ga di ze, mi mik dui, so ta pai ta le, so du ne da se, nam da me du ne ra du ma ka, mi ram de de ze, mi ki rasam, mi ram kelo rasam, mi ram me nam da du ne da ra du ma ta da ga. Pau ze ne da ma ga, lung na de, a pau te te ra kau ma le, ke de re. Lung na de, tew ra be pi hi la mui. Kane, tew ra pi hi, meeting hi, mi ki ge, mi ram de de tew ra hi da, tip ru time te lu ze. Tei go gum ze, te di, ra ku lei. Chi mak chai na, mi ke de re lung be, mi ram ne, ngau kan ra chang lu. Dai ne, a pau lui lung, a na ki ra kam pe na me, lui hiak ti na dau la ku. Ya di ne chu chu lei. Mi gu kede re ga mi tim le ga la re bau sa ko ne. Mi ra bi du ba mui. Ba ma nang ko. Kemi du du lo ka ngua ai. Ning chi ra ga. Kane mi lung ge pecheu ba ma nang gu. Ani gu mi ko mi ngua ke mi chu tu. Kane mi lung ge pecheu ba ma. Rangkâng hi nei, mâ tew nei, mâ kam tew nei, business tew nei du, Delhi, Bombay du tat tu, foreign du tat lau, kane mi lung ge pecheu bam de lau. Mi ki hingde, aya ra se, apui apeu ne lungkeube hingde. Kelum ra mai, za lau mai na, mi ra mi ta tew da de, mâ sam ka le. Tew lau, kale su, kelum ra bi ya, ting, mâ rei zun, kelum zun. Lu le si, ka hre da, tat ta. Tew a nang ga, meram nang tew tat ta, tew a de. Kale su du mi lung ge tingchu kang gu ma ma le ka se ba, mi dage hem na ning a le. Numa ken ken ze. Anui ra ka mru numa ka Christian nem le ze. Anui zie me te me ti le mo me. Hi me ngi a la me, de ne hi me ngi a la su ye. Azam du du ma du, anui mo ga, nang ne class ya dage hi a ta ta. Ta de. Kale su mi ra si ya ngai mra. Mi bam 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 na mi go tik bam bam. Ya lung a ze. I kani mai ko. Tingbe ting rumam ne su mi ki ra se, mi ki hingde da pelui bam ma. Pepe gu gu mra. Dai ne, ai ga. Lam go hingde ga. Tingmung hingde ga. Mi suk ga. Ze. Anui pui, hepui ra ni gai de ne ne ra ga bram lo le. Adam ga ni ne ka hang a le. Ai hingde bu kia ne lo. Ze ne ta di ta le. Kia i ze, kia ze mang du mi a, mi cheu sia bui di ga. Mi cheu, mo cheu, mang du mi pei ra tew i ta le. Ya cheu, ka cheu pi current light ne bui di ga mi cheu sia di ko. Hakane, ne wing de, sang lu le, pu pere hingde ko la ri lo. I chi na kua tew ya da ma mam le. Hingde na ki, wing de, hepui ra ni ga di ne lu ka pe hingde pere ga le. Heke ting na mi, kedei du kulum ni pe hingde ko la le lo. Ma kang du ga le. Anui da ru ne le. India ram kedei re pe, pe ro ti no. Ting kedei du. Mai ka hing dum ram me. Ui. Ting chuo, ting na mi du ka pun le. Surya. MP ka ru ne sa pa lu ne mi ka pun be he. Chi ze la sui zam le la sui. Surya namaskar chi du chi ko he. Surya namaskar te be za. Adam le ting na mi du ka kulum ko su chi. Chi ze te ble mi ha i ka sang ko sui. Ba anu gu za lo, heke za lo, ani keu ke ke, ani a za lo ka ta. Chine, chang di ta ne. Za lo mai a, anai ki, ani pui hai pui ra ni kai di ne rang ai bli kum za ani. Chang lang ma ke, nra tew ne di na, nra tew ne di da, mi hang ne dau lang pia, di na sui dau la ka. Kale su du, dau dui me lei na, kelung kiak ta le dam gau. Keu ke ke, lo ke run ne lei. Kum ke ke, zi ke run ke na run ne lei ne re bam le. Meram ki peu na me, meram ki sia, keu ke ke, lam medai ne. Chigene, penia, te kau lei mei ra ki ta pe pe mai pe mai de ge, azang ma pe keu ge, wi ge sam sam, lang de sa, keu ke ke, lam medai, balang, lang de sat. Lang kereu, lang kereu ke nane dang ma ra ki ta lei. Dadega, merama, sam le sa sa chi ra di sui he. Hingde le ze, penui gu Bible la kia kia chi ra di sui he. Anai ki ra kampeu na dege, anui katelambe, i lu i lei lau da. Anui a katelam kau sui. Hingde ma, ibe anui du kecha keput anui hangge pei bi anui ze, ai sui mak ke sui. Nemai anui nai sang na, meramme gum da anui a kelum chi lak ka. Dadege anui za lo mai ge, tat kum hi le su du, tew ne mak ka. Anui ta ra ku le sebe. Tingchu, anui nda kelo ne du sese ko. Aramme rasam dangme che le. Tingchu chu lu da. Hei sang ni dui sa kai ni du. Nken ti mai ni du, ngai ne ze kacheube. Pe dage, mi dage, hera na, ma ke hera de le kacheube ni nge ra ko. Mi lungsang ga lei, kacheu ku. Mi lungsang gabe zie ne kau ai. Mi lung ge becheu gabe ziegene. Kelo ge, kelum ki, tat che lak che meramme ta pring ge pa, pe ki ne sa sa, ki e de dam. Aize i kau mak kau sui. Pa hang runne tew kuan sia mak kau. Hai hangge tew kuan sia kau. Dane anai ki u doram hangge tew kuan sia kau chi ze. Anai ki ra sie tew kuan kebuak kau chi ze. Apau ze ta anui mi du li. Anui dage hangka hangka tu, apau du za. Kelo de me runne kia ta di ze. Hai ne wang kia ra kau. Mpui nung maila bau ze du kia ra. Pai hang pai le tew bau ze du kia ra kau le a gung kau ra me du a le. Nkem ne ze. Anui teleu nchi anai ki hingde, ta cha, lui di, tan te hang le ze na. Di ze te ze, anui lung hang le ze na. Anai ki ra sie ne tingmik disa ta tui le na. Anui, ai bram anui tik te mak chai na. Anui ne lui yak ti na dau la lei. Aige, ma Bible ne rau ka mai, hingde bu le kia ta da. Kelak pui peu tew ma, le sia ketei ma le le, aia, kia di ku sui, pi di ku sui he. Nta bam mai le misongga la me. Na bam mai le la me he. Ke. Ma, le si pi, samai ke le, hingde bu kai na, mi ki ke le ze, nom na peu le ze, pi di ku. Kane pau ze ga sui. I ne pi ta ke, a gu analysis ke, Anui Herakame, hingde kia ma, 100 ke 2 percent lu nau le, i ning ai ge. 10 percent, 5 percent lu ta ta di ze. 2 percent lu kia chang mi kia chang mai nang le. Kelak pui peu te me. Na ria ba sui. Kiam le la da. Nma lu ka. Lu su ka ka. Hingde bu, kenai hele bu ka anui du tei kan rak pe ze. Ni kinapui, zangpui, arang le ze. A zangpui gu tei kan rak pe ze, ya sui ka sang kau. Hangsam bau ne, makau ke le, makau le, tu pa tu gu pa i lu nei makau. Peitew nei ma, peitew ntua nei ma, peitew ntua la, kau chi e mi me wa lau le. Peitew tat tu lau, ta tew tat tu lau, zangpui leng kinam ne, ta pung e su a ngau ra ma peitew ne, tew mi tew tat tu lau. Namai ka, tew ma me kelo lei na, kahangame, apau ge interest ma me kelo lei na, mpui nung ramme du lei du chi ma, sam du sa chi ma, napui ram du lei du chi ma, ingdi du chi ma. Pi dege, acheu dina ram du pi, pi dege namai a. Aliam pei ram a, nzie bak du cheu keu dege, heleu ram du ka, heleu ramme. Mama ram du i kesang ta hang lam mei. Azangpui gu progress i kesang lam mei. Ngapau ziene, i ba anui tei tei le kane siabe za, anui sau de. Ne du, anui dage, anai ki bau ma, anai ki ra kam pe name, anai ki ra chie kasang kau. Tingting na ma, chine me ra ma kiam mi le kiam ngiam kau. Di lau ma kau, i ra kam pe. Meram ne nebe. Nang, ra kam pe Christian na, ra ka rei de. Kau ze, chome na Christian te kau ma. Ya ra kam pe, na Christian ma. Che, ntu no Christian do, ngiam keda ra kau sui. Ze ma ka, ra ka rei de. Chomai na Christian tew ku ma. He. Raka rei de chebe nang ni ngan chau. Raka rei de na, chomai na ma Christian tew pe raka ke. Ya tew ma ra chomai na tew. Cheu bang ge pe gu. Sam da pa te sui he. Pe gu poi na. A cheu ra ku. Anai ne ni mak. Imot ne bam mak. Anai ki a. Anai ki gu hing de te. Te ku. Anai ki ne ka anai ki u stand de sa mak kai na. Anai ki dun zui ong de. Namai ka pai du tak sang la, lim du lim de, li de sang la, sui he, kanu tak te ne ya. Tome to mak se. Nka kebak pei lei ze pung, pai lei ze pung, chu mui da. Pai sua lei, nda pa pai Soitan pai lei, to to lung ka kau Soitan pai ne pai sua teu lai, sui. A, prin su ku da ma ti da. Ai, chia kau le. Ya, pi, lai kau. Misim kinam ram me gia, ku bi misi da, wang ai pi, bam le su do. A, ngang hoi dam, kanang lui gu le tebe, map zai pi ge, ka ge zai pi ge, zie me gu ama ma ka le le da, pai so tebe, pai pung me pi ai, bak pai pung pi ge ba, nkia ba ye, dau me ka. E, ku te bi se, ana ki bom ne, ana ki u stand ga bi ne, kau chi ana ki bom ne, anui ran ga bi ne, adam anui du nai la te. Kele bai. Chomai na mai na anui dun zu da. Anui pere wang mo chi. O ze ne, anui zeng ka, nda gum bam ta zeng ka anui du rak ke. Anui dun ka mi che rak pa pi ke. Mram ko te ma ke, anui leng ka chu nto lu la su ye, sap chu da ka, mai na ni sap chu da, nka ke ta chu da. Mram gum pa gum da anui du pak ke. Dai ne hangkeu ni ge chi pak rap ge ni kau hang gene sua se. Pe pi bang ze. Nang ni na ria da ne pe ku da. Ai ge mi si mram me, pom ram me. Anui bo a pak chi de la ka. Nang nui ne pak ram bo da. Nang nui ne teu ram bo da na ri bo ne. A rang le me, tau git bo. Nang nui le si na me ne. Klo ge rang le teu ne nang nui ne pak ram bo da. Nang nui rang ka ram bo da. Apo ze ne, lesi la gu du, mi ran kai ra. Mi lung tew ra, i lesi chi ma ka dau la le ka tew be. Mi pui pe du sa lia ra. Pui pe. I lesi chi a nang sing gu, i tew sing gu. Mi da ga mi gu em. Mi ga na ria, bo na rang gu ja. Tau te ko, mi gu em ma ma, mi ran kai ra. Wa te ne, tau la ti do. Mi ze siak rei. Nang gu stamina ze nang kai ru ne nang gu ze tem kan zu ye. Ya, chang sing gu. Chau. Chau mai na mai du nang gu, nang ta te ne pi ne. Miram me, ai kum ta te bi ke du, i nang te lak ta. Mi lung ne ning ne. Miram pe ki re ko, ne po lu ze. Ya, ne po na ma. Ni da, re de ta ka ne, ya, a zong te lu, tu, te wai zong te lu ta wa. Mi ne ngau ro ma, te wa te lu wa. Le si du da. Mi ne mi lung kai na. Ko te bi chi ma ta ra se. Mai ka le si ra sam du ka ra re ngu so ga i ke. Lang ta mara me heu. I ne, lang ta me klo ta ga so ra ta bam ta ke i ne chi le. Mi du mi sang le. Sau du sa, biri du ting chi. Am pon na du ni biri pop pak nu pu pe da ni du ta le. Ka ne le si ke dia ma ga si. Sara ga. Midong ga me. Nai kum direct recruitment ke le da pe ne, Assam direct recruitment ke. Nokri hedai ma po le. So na ma. Chui ma kung ya lu da pa ne, exam te le ga sara ga. Le si ya, le si kia bi ya. Tik ta le ko. Mi sang, chaki do. Mi sang mi ka ne. Le si, hi za sara ga te. Anui le da chu, mi lung ne ning chu ka. Ka da ma, nui pram dei ga da ga, mram dei ne, rangkang pe ze lu te da da ga. Nui lung kai ka sang ko le si ze, nokri ne ma ka do la, le si ne ma ka do la. Ka ne mram do te mi lu ni ya ka ni chi ko. Anui le da chi ya ko le chi ya. Anui dua, ngo mi gu. Anui du tu mia mai nang ne te da lo punia pelung ne ta teu ka. Na le si chi pe, klai pe te lu mu. Tu lu da pelung ne punia chak kam. Ta ko si. Mra me kan chi mai bu. Pa na ki le da ni ma, anui du ning ching chu ke. Ka nang ne, bo mra ma ka de ba nang ne ning ching chi ra. Po ze ne. Mobile du tei ra da. Nangnui du ka rang le bu. Mobile a nang sing kau. Namai international mobile ze tei ra du nang kau. Lesi na ma. Kane pemi ga ge nangnui tei so. Pemi ba me ge tei lo. Nangnui chi nei ba, mama ge nangnui search tew pie ra kau le. Nangnui lesi lam ge. Nangnui general knowledge hangge, kau pu gu mei ze nangnui chi nei chi lak ge, nangnui chi ge search tew pie lo. Dai ne nangnui hangge, kegebe ngau le. Kane, PUBG kan ta mei, dai ne game ta ze chi ra ka, kan ta mei na. Nang hang du kekum da, nkuing pe du hang du kekum da. Hai, na hang ge kekum da, pe za hang du kekum de, chebe, mi dage ning ai lo na. Aki nam ram, nam ram ga. Nang du i ai ka rang le. Zeli zi ta da mobile te te mui. Cha le si bu pui nai pe wa le si te ga nang ti mobile ta pe mak sui he. Mai ka bo ti ge le si te ka pui la le. Kane mobile game nia. Maximum anu zi pa na ma. 100 ke 60, 80, 90% mai ka ni mobile nia mi la le. Pe zi ne mo exam chu lei. Kane, pe ri ga lei, pe pui nia lei, pe keu ai tuk tuk kung nia lei, ma tuk tuk nia lei. King king kau ga lei. Lesi a chi pre nang kau. Lesi chi na chi pre ma kai na ne mai a. Competition re hei kau sui. Digital India de sui. Na gum ze lesi rau ze, kit te ze system ga sui. Numa nung ni tik tek kane kede ri ngau kang kau sui. Apo ze ne, nangnui lesi nam du, i kat, rang ka dai ba. Nangnui du kiam mai ka dai ba. Nangnui kemi bempui ge ta kai so, mobile ge, ki bempui ge, ma chi hang ge nangnui peu lo. Chi ge ze de. Ga, acheu mak zai na, chomai namai ne anui meram du, nsa chang la ku. Chomai namai ne anui, ma kang ta ka ga lum pui me, nai king kum pung lu ze, ta ka ring ne. Ma du ga le. Chipau chi ga na te se. Labour te nung tau da. Hengua de sui, mobile pe pe le sing te, chi lu gu ma, ma lu ma. Mi kilung ta le teu la ka, kilung le bia kai la ka teu se. Ki tai le ze kezak kai la ka, ke keu la ka. Kau chang kau se. Nukria ngau sa ta di ze. Pang kau nteu se. Pui pe prang ga keu na kau nteu se. Ai gu me mi dage ning ha kau. I ne ma ka dau la. Apui apeu chai ge i ne sap ku. I ne cheu gu a ki ge i ne. Juna ka chang gu. Acheube mi lung ge ning ha ra kau. Chi ning me lei na ni de re lum su du ma be mi ga. Ai ga ni pui pui ra ni ga de ne ing de ki be. Dorom i lang be ing de pe le le anui te ma ka chang te la. Chang te la wang da, foreign pe ne wang da, England pe ne wang te mei. Nu ne UP Bihar ko ne, Bihari pe ne wang te mei, Muslim pe te la. Anai king de, anai king, anai king. Ha, ma ta le ni ke, nka, anai kira si du, si ra du, le si nang gu da. Chi nang le bom ra me le si du, chi mi ra, Hindi du, chi mi ra nang gu. Ma ta le ni ke, wang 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 ta ga mi gu Hindi zene di la. Zene zunung ka, ai ge Hindi buk le ro da. Hindi ge, minute chiam be Hindi la. Hera Hindi la sui. Pa chipau gum ze anui. Morning meeting lu ze, ma ta le ni ke. Hindi re chi ra ku. Ga ge ni pui ne, sam kat ro be ra le prok na be sa ke ke. Is number 9 ge la le. Tingwang Hindi ndai kau lo ka che be ke. Adam go, nang mi du kechene, nking ne le. Anui pui kai din liu ne rang ze, kedere ge, kecham cham be, kecham cham be, ndam gai be lui gum ze, anui pe Tingwang ne, kecham cham be, hang, pa lui lung tak ne, tewsak ze ring ra pe kai, zai, ketei diak kai lei. Tewsak ra runne, pe kai mak ze, ngeu lu ze, pa mpui lui ze, pa hingde, hangge bam ra hang du, Tingwang ne pei gai diak lei. Chipau ’mpui du, chipau ’mpui lui ze, pe ba kangge bam ra du, Tingwang ne pei gai diak lei. Chipau ’mpui lui tai rabe du ze hingdie kacheu lei. Tingwang ne pei gai beibe ziegene chipau hingdie du ze Tingwang hingdie kacheu lei. Hezai pum â peria wangchang dege chai lei. Kane hingdie â mâ tew tew se du chai mak lei. Daze keringbe luneime leine, Tingwang hingdie pungchi le lau. Hingdie ’nripat pui haipui be ding le. Aize, a pumbe sam bam ram lei anui du, rangtia lei, herua lak kusui. Anui pui anui du, chi ra hangge, pe name, anui lunghang dai ra, pa ga di zaine, pengeu tew ze pau hingdie tei du ta ra hangge anui du, pa, sam i ne, aibe kang ro ke, pui la lei zam ga. Hingdie pie ne lau. Pie ai pie de ga, mitsui du sia mai, maibe, hingdie ramme. Anui tew chang mak du, tew wang lei, du misongga bam wang lei. Chipau gu gene hangge ze pro pa kena ge besa pakchumbe. Heraka tingna rimba. Aize, chine nangnui du kie lei. Heraka kacheube kie â peling benai, ka'nchibe du rang lei. Hera benai ka, cheube hera ka. Hera kechâm châmbe zai, hera siabe ramme chu Tingwang gu hingdie ne merie tew lu ze katuâ kam ’ndibe du rang lei. Tau de sui he. Anui pui rang chi chat ai la sui he. Heraka rimba ge ze. Zai Tingwang gu hingdie ne merie tewbe lungge bam me, ziemmena bau chu ze, peling, kebut makbe, he, zai ka'nchibe ku lei. Peling, kebut makbe, mâ, talent ge mâ, kesiabe mâ kebut makbe du ze rang ku da. Ka'nchime chu Herakame zai penui teilungbe, sie du Heraka tingna kacheu lei. Asui. Kane, pa kena ge, Heraka tingna â Zeliangrongme, zat gu peling zai, kesang wang kakedaibe, reform, wang kakedaibe, tew kadaibe, ka'nchibe tingna lei. Aipau tingna ze Zeliangrongme, haipau ze dunang benai haipui, Gaidinliu ne 1928 kungge Misnu Bhawan, Rawangki gene pungwang, pungpat di de lei. Chipau ting ge, Zeliangrongme pau, pai tingna ge, keneube, kenambe, hera pechukbe, zai hera, kechâm châmbe chu, kakellumbe, kie kesang bam che lei. Chipau runne mak ze, Zeliangrong zat benai, pa tingna, tew ’ngga ra hang, kahame, British ting ge kechâm châmbe rezie chiampat lu ze, Zeliangrongme chu deisa ze bam che lei. Zeliangrongme chu petâu makbe ’mpui ne deisa bambe ngau gai lu dege, haipau ze dunang benai, haipui Gaidinliu benai lungtew kesang bam di de che lei. Chidege penai ze ’ndaigum zaine Zeliangrongme chu tingna sie chuk zu dibe put teleu ’nchâ ra mei. ’Ndaigum zaine kahame heguang bakang gene Zeliangrongme chu ’nri le ra meibe mui ze, muiba pampui ning bam che lei. Zai hera chu kellum bam che lei. Mâtie mak ze Hera Tingwang ne penai chu Hera Vishnu kimbe nguatat kai che lei. Acheu ze Vishnu ki gene, ki ge tat ze Tingwang chu kellum bam di de che lei. Tingwang ne Zeliangrongme zai ziemmename kechu teilung rabe hingde heleu helim, hera gu leusi getei gaibe chai, chai Jadunang benai Gaidinliu suichu di de che lei. Chipau chang hera Misnuki ngkia nalang bemai 1931 kum ge penai kaningbe benai, peube luigum ze Zeliangrongme telung tak gene Ilangbe ’mpui Tingwang dagene ngau kam di de che lei. Chipau Ilangbe benai Chilangbe ’mpui du ze nemai Heraka tingna kacheu lei. Heraka tingna ze Zeliangrong paupai telung sie sau mak lei, kane tewpung gai lei. Hera leine peireige Tingwang ne dilang lei. Tingwang â kedeireige lapena ne kandambe peu lei. Pa ring ra, chai ra, yi ra, sia ra du pesui kam lei. Zai Herakame Tingwang chu ’nnum lei, zai kelum lei. Kakellum lei. Herakame mimi ge du Tingwang chu ’nnum tew lume zai pa hingde pung lu, pungtui lume â pa kering ting du hereu mak zai chai, chaikeu dezai du Tingwang dage chang sing gu leibe ’nnum tew lei. Tingwang ne pa hingde Ilangbe haipau Jadunang benai, a ba ge pei gai be, pei gai beibe ’mpui sui ze kedeirei, kedei peireige, kahereube benai kesiabe leine, kesiabe leine gene Herakame kechu du ’nri le ra zai, chai keube mai zaine du Tingwang dage changkam le ra hang aipau Heraka tingna pungchi, pung di chu de lei. Zai Gaidinliu ne pe name suage paulia kakedai lei. Gaidinliu ne pe name suage rangbe aigum lei. A name gau, heleu ze du Tingwang ne getei gai kau lei. Heleu ze hera tuai de lei. Heleu ne tew ’nring ra pei gai kau lei. Daze heleu kie tew mau se lau. Mui ze ba, mui ze ba Tingwang chu ’nnum lu ze, heleu tew tâne i ze, ibe ngau sing gu lei. Chidane Herakame Tingwang chu kakellum tâne hera leu tew lei. Tingwang chu chibe luigum ze pe name ziemmena, kerai ne ziemmena chu hungchi ra, zai Tingwang bachiam leine du ngai mak bam ra hang du Herakame, Heraka tingna ge rang lei. Chipau ziene anui pui Gaidinliu ne rang kakedaibe aigum lei. Ziemmena chu hengeu tew tâne Tingwang ngeu tewchi lei. Ziemmena chu hungchi tâne Tingwang chu ze kakellum lei. Aize anui pui ne rangbe sam, Abraham da, Heraka tingna rimba ge, anui dage, Abraham anui teimi chîmi a lei. Aize kau ne chi a lau zai na anui hingde bu kia mak kai na anui chi ra mak ka. Hingde bu kene rau ai kau dadege, anui mimi runne anui chi wang kam la. I chuna, i kia na, nangnui ning wang kam chi la. Mi runne kia lu ze chi mak kai na dau la. Pau ziegene, anui, na ria bau du. Name du chama, ching du chama, namai gu generation ge, anui lungna de tew ze, nda, si da, kacheube anui tew ta ra. Anui tewsakbe du, zinai ga, sonam ga klodipeu ne, zang ne ranggum ze, zang kua tau tit kau. Anui ne, tewsakbe ki peu name da. Anai ki ne lang du lang ze tewbe ze ka. Leu si du, tewsakbe ze ta, anai ki ne lang ze ta ze anai ki. Hezau ge ze pau, tewme ra, sisi kam ra. Namai du pi dege, hangsa ma meeting wang si du, mi hang i pela rit, a lu ze, pe si pe gu du chi mak kau du bam mu le ki dege. Zuna hai hai wang ge. Kane, milung pei ze wang me du, maning zun ze, aige, kechingme, kesa kera masa ke le neng ting a lu, bam me du ke lo bam gu lei. O ze na nui, hengi ka ga ta ne du, peria, ze te chi ra, tewsak peria ze, te chi a da. Ngkeu ne ze, kechingme, chingpu paime, tewsak, leibe ne nui name, lesi name nui, tewsak pe ge, milung kai me ra. Aige nangnui du kia mai le. Tewse nangnui ne chuna. Nangnui ketei rabe, lesi ketei rabe du pehi la. Nangnui peria to di zai ne, nangnui kum, tingkum, kum himreu kum da, ngai ketei chu da, le le nangnui ketei chi la ka si eu. Lesi du pehi ge, peria ge, tei ra ting a, milung kai de tei ra. Hezau tewsak pe du pe mai da, tew du tew ra de sak sa de. Kale su pe gu limitation bam ra. Hengi mai da, tingchu ne chu gi ria, sak ting ba, chine mi hegi tew, sak ting ba me, azang ki ne rak ting ba du, ai gu ma tew ta ra. Ai anai ki apu ze, apu zat ze tei bam di na, anai ki ze. Anai ki ra sie du tei tip la ka, anai ki du lung lung tuang la ke. Anai a meram chai ge, bua kereu reu ze ta gu de. Chenung ka rang mi de chine meram ki peu na ma, zei lu chu lu, ngka sap lu pak te de. Koi koi lu ta ta de meram ma pak la de. Anai ki bau mang ka ne chu lu sap kai la re le. Kim lu ki mai me re le. Milung ne ku chine. Anui du ki mai ke lei. Ki mai de ne pak rang ge anui pa ku de lei. Chizen kau ne lau de na anui dage, ma kan tingbe. Anui dage, mi tew kesak, ntia rabe. Zai ne, hekuâ lu rabe. Mpuipeu le deibe, kuâ lu ra nang gu. Babume mi du kaketeibe, babu kuâ lu mi ra nang gu. Pezat, pram, pram si hangge, kelo ge kesa keram kuang king mi a nang gu. Pau peri rang dai ze, pezat ge, pe gu dorom mang, aige mai conference ge wang lu, kota tew wang se. Ntun ta rang gu maka, pezatme gu nung ka rang gu ze, pezatme pesui tewme, ma, la deibe kuang king ra wang da ga, aigum king mi ra. Zai ne anui, zei lu, chu lu, sap lu, anui, ta ku de kacheube. Anui dage, mi dage ning e ra. Ga, pau ze ne anui, chuna, misongga ze, anui ta ra la rei. Anui ta tew ra, ngka ne anui starting rei kau. Na ki ra ka pung chu ba kum renge run rei sui eu. Mai ka kum renge si run rei sui. Mang du anui pui hepui ra ni ga di ne na. Anui peu Tingwang ne ngau nggia du anui du. Apau za du nang, azang na du anui du. Nsi ra la ngai bi de ne mai ka anui, anai ki pau anui te lu ga. Chim ram ro ga anui, anai ki le tew. Anai ki pau te me. Ma le na me ram ne nzui lu anui du nsum te lu tung tung. Hallelujah, hallelujah, kele sang mam lu ra, chi ta de lei. Mang du, Hera ne anui du ngau nggia du ni bi de ne, anui du nsi rang ne. Hera pe na ku gu me du la ngai bi de ne mai ka. Anui du ngau ka. Anui du la ngai be chi ka lu, anui mang du, mai du me ram ki si tew ta la de lei. I mi dong ga be. Milung ga be che ga be, chenung ka rang be. Hai pura ni ga di ne, hai na chi kam la sui he ni, Tingwang na lei, kacheube he. Hera ne anui du nsi rangge zai pum tew lum pa kai lei nchi chak la sui. Anui, anui ram, anui tei ge lungkeu du anui du nsi rangge Hera ne anui ngau kap ge pei bi be sie du anui, anui nsi chi lak, anui tew chi lak ti na, anui kau tew ra kau ze lau. Numai ka sungkling ze wi ge me hingde, mrama hallelujah tew ze. Pe ga zum ze, saraga, tang kim de mrama la sui e. Christian sia na ki sie mak ka sui. India ramme sie du mak. Foreign me sie lei. Christian na, India ramme sie du mak. Anai ki sia sa ta di ze. Ui, hala de me, kepu me, mi cheu, pu pei hambau, gu dorom ku sui. Anui a chipau sia ne te ku. Anui du rapui, hapui ra ni ga di ne, rapui jimna lui te lungkeu mai ka, anui du nsie lungge le, mi ki le be mi, ai anui pung chi lak ti na te se. Pie bam ge, anui zieme ze, kau tewme rang chi la ka. Anui le mi nam du kia kau la la ga che che runa. Mi ze nâu tew lei, bi mi ze nâu lei tew ma, kiram nâu tew ta. Kia chang pa gap, nut gap ta dai di. Rakasi ku de, ngka du dam dam mo chome na ma, kela kek na, hega lu ta di si me pa rau chi mi si. Mi lung gabe, ta. Anui ge sam lu chu de, dam dam lei pe mi ga di kau sui, kau lu mak ti na. Mi ki sie du, mpui mpe sie du, luai lak ti na. Dere lung lei de. Kau hangge lung a lu lei. Mi dong ga di kau sui. Pa chi na, mai ne se anui gu me te ta ra. Mi mâ kibe, kechîngme le debe chai, sui ze anui sui mi sui ra da, tew ta ra da. Ane mi rasie lei ze, anui, mi rasie ge lei ze mi lung kai ra, mâ ta lei ni ge. Ane, sa ra, song a la le le si, samsa chi mau ze ne, cheu ze, sa ro yam mai da i chapter kat kat sa ka la kane, aize, lui pelarit kabi da ze, ngakpat ting sie gum ne. Tau pelarit kai ba. Aze ya, sa du pui la re le su, i a samsa bai ne, leu da. Wang ka le makum ne ni, hai na i ze, conference ke wang de da. Numai gum de mang lu, numai son du kie da ni, wang de ya,